W žiwjenju, ja sym pon wot nakładnistwa, šće jemu šła preč, sym šła na prodrustwo. Tón samsny čłowjek, kiž jo mi to zakazał, tón knjez Gebler, zo wón mje njecha měć, tón jo přišoł ke mni a jo prajił, zo maja woni tajke inwenturne straty a zo woni někoho pytaja, kiž ma porjadne wukubłanje a kiž budźe tam. No haj, to sej ja najskerje tej njejsym najprjedy tak richtig přemysliła, dokelž wšak sym ja měła doma šće šwigermać, kiž jo so dyrbjała wothladać, a tři dźěći najemol. Ha duž běše mi to poprawom ćišće prawje, zo sym ja to móhła. Ja tam njejsym pon tón hodźinu wjace z awtom, ja njejsym tej rady, ja šće dźensa rady z awtom njejězdźu, njejsym rady z awtom jězdźiła, tak sym ja z mojim kolesom móhła we Łuze na dźěło jěć, na te prodrustwo tam. Ale na čo sym sej ja tam pušćiła, to ja njejsym do toho tak zapřimnyła. Ja sym najprjedy dźěłała w nakładnistwje, my smy byli skoro wšo žony w rozšěrjenju, w našim wotrjedźe. To jo jara jara porjadnje a cunje wšo šło. Ale tam sym ja najmjenje 25 mužow wokoło mje měła, ha kiž su w burskim dźěłali, a su tež wšón kus jen hinaši žargon měli, hač sym ja to zwučena była. Tři dny po tym, zo sym ja tam započała, sym ja doma tak płakała. A tón Kućank Beno šće jo mi prajił: Marja, hdy so ći tam lubić njeńdźe, to móžeš ty kóždy čas zase přińć. A po jednym měsacu, prosom, praješe: Wostań na tak dołho, tuž tu. Ja, jo, ja sym prajiła: Wěsće, knjez Kućank, to šće su 20 lět. To jo mi kusk, to so nětkle mi tam poskići, no gut. Pon sym sej ja mysliła, gut, kónc, někedy dyrbiš ty hladać, zo dźeš ty tej jow so přežrać. Hdyž su woni mi jene złe słowo prajili, no haj, gut, to sym ja tej pon jim zas tak wotmołwiła. Nětk pak jo to było wšo tak, tam su wšě móžne ludźo kluče měli a su tam wšudźom nutř móhli, rozbrojene jo było po cyłom Łuze tón skład tam, sym ja mysliła, a tón mój šef, to jo był Bušic Achim z Bronja. A duž sym ja prajiła: Hejzo dyrbju ja to nětkle jow za wšitko rukować, štož ja jow, ja praju, pon chcu ja měć jen kluč, kiž do wšěch duri posłuje a kiž nichtón žan druhi wjac nima. Dokelž ja njemóžu za něšto, hdy sej druhe ludźo jow wšo won holwja, a za to ja pon njemóžu, štož ja njewěm, hdy a kak, to njeńdźe.